ለለቀደምነ እግልኩም አርእስ አክባር ቱ ለዐለ። አዜ እት ተፋሲሉ። በዐል መስቀል ዮም 27 ሴፕተምበር እት ክለ ዐድ እብ ነያለት ተዐየደ። እት መዲነት አስመረ ሜዳን ሄለል ሴፕተምበር ለገብአ ዐደት ሙእምኒን እብ ራብዓይ ፓትርያርክ ኦርቶዶክስ ተዋህዶ ቤተክርስቲያን ኤሪትርያ ብፁዕ ወቅዱስ አቡነ ዲዮስቆሮስ ሊቃነ ጳጳሳት ወብዕዳም እንዴ ትመረሐው እግላ ዳሜራ ሐቆ ዶረው። ብፁዕ ወቅዱስ አቡነ ዲዮስቆሮስ እግላ በዐል ለከስስ ሸርሕ ሀበው። ደረሰ መድረሰ ሰንበት በዐል መስቀል ለሸርሕ አናሽድ ቀደመው። ሊቀ ጉባኤ በየነ እያሱ ተእሪክ በዐል መስቀል ለከስስ መሓደራት ሐቆ ለሀበው፣ ሰነት ሰላም፣ ርህየት ወዐቦት እግል ኩሉ ሸዐብ ኤሪትርያ ተምነው። እት ደንጎበ፣ ብፁዕ ወቅዱስ አቡነ ዲዮስቆሮስ እብ ሜርሐት ድያናት እንዴ ተለው፣ እግላ በዐል ለዳለ ዳሜራ እብ አርበዕ እትጃህ ሐቆ ለደሕረው፣ ሓክም አቅሊም ምግብ አሰይድ ካሕሳይ ገብረሂወት አቅረሐዩ። እተ በዐል ሜርሐት ድያናት፣ ሰብ ሰልጠት ሕኩመት፣ ዲብሎማሲን ወበአላፍ ለልትዐለቦ ሙእምኒን ሓድራም ዐለው። ወካይል ለትፈናተ ድወል፣ ምእምረት ዕሉም እርድ፣ ወካይል ሸሪከት ተዕዲን ወሀይበት ክዳማት ለሻርኮ እቱ ራብዓይ ወዐለ ተዕዲን ዮም ሐቴ እስክ 5 ኦክቶበር እት አስመረ ሆቴል አስመረ ፓላስ እግል ልግበእ ክምሰልቱ ውዛረት ጣቀት ወመዓድን ሐበረት። እት ውዛረት ጣቀት ወመዓድን ሙዲር ፈርዕ እዳረት አርዛቅ ማዕድን አሰይድ መብረህቱ ዐባዝጊ፣ አህምየት ለወዕላ እበ ከስስ እግል ኤሪና እተ ለሀበ ሐብሬ፣ ለወዕላት መጃል ተዕዲን ለሻርከ ድወል፣ ሸሪካት ወምእምረት ሰበት ሻርኮ እቱ፣ መትባዳል ተጃርብ እት ገብእ፣ ደማን ለቡ ወራታት ተዕዲን እግል ሰርገል፣ ሴድያይ እት ረአስ ግብአቱ፣ ሙስተስመረት ኖሶም እንደ ሐድረው እግል ለህለ አብካት ወአርዛቅ ተዕዲን ክምሰልሁመ፣ ሰላም ወመስኩበት ለትትአከድ እተ መናሰበት ክምሰል ተ ወድሐ። ለተትናየት ሲያሰት ተዕዲን ኤሪትርያ ምስል ለህለ አርዛቅ ዕሉም ምድር እንደ ተሓበረት፣ ኤሪትርያ ሐተ ምነ ሸሪካት ተዕዲን እንደ ትናየተያ ለሻቅያተ ድወል ጋበት ክምሰል ህሌት እንደ ሸርሐ ሰይድ መብረህቱ፣ ክም ፈገሪት ናይ እሊ እስክ እላ ሐድ 20 ሸሪካት እት ታይኖት ሕፍዝ ወወራታት ተዕዲን ፍሩራት ክምሰል ህለያ አፍሀመ። እተ ውዛረት ሙዲር ፈርዕ ዐማር ተዕዲን አሰይድ ሚካኤል አብርሃ እብ እንክሩ፣ እተ ወዕላ እግል አህምየት ስንዓት ተዕዲን አርዛቅ ዐረብ ኑብያን ሼልድ፣ አህምየት ፖታሽ እት ዐማር ሐርስ፣ ዓፍየት ሻቀላት አካን ተዕዲን፣ ክምሰልሁመ አህምየት ማይ ጣቢዓት መጆብ ዓፍየት ወሲሐት ለልትረከብ እቱ 16 ውራቅ ሕፍዝ ትቀደመ። እት ደንጎባ ሰይድ ሚካኤል እግል ሙሽተረከት ናይለ ወዕለ፣ ምስል ወራታት ተዕዲን፣ ሕፍዝ ወታይኖት ክምሰልሁመ ሲሐት ወአርዛቅ ዕሉም ምድር እግል ለአትአማር ለሰዴ ዝያራት ወዕፈስ ወር ንዙም ክምሰል ሀለ ሐበረ። እትሊ ምን ዮም ሐቴ እስክ 5 ኦክቶበር ለገብእ ራብዓይ ወዐለ ተዕዲን ሐድ 400 ነፈር እግል ሻርኮ ሰኤት ክምሰል ህሌት ተአመረ። ስካን እዳረት ደዋይሕ ደንገሎ ተሓት ምዴርየት ግንዳዕ ለትበነ እግሎም ክዳማት እትሳላት እተ መጃል ለዐለ እሎም መሕገዝ እንደ ረሀ እሎም መናበረት ሰኔት ሳይሮ ክምሰል ህለው ሐበረው። ህቶም እተ ሐብሬሆም፣ ቀደም እላ እተ ድዋራት ክጡጥ ካፊ ሰበት ይዐለ እቱ ልትጋድዖ ክምሰል ዐለው እት ሸርሖ፣ እት ደንገሎ ተሓት ወድግድግታ ለትበና ታወር ሐዲስ ላኪን ክዳማት ሞባይል ረክቦ ክምሰል ህለው ሸርሐው። አሰይድ ሱሌማን ዐሊ ወአሰይድ ሓምድ ሙሳ እግል ኤሪና እተ ለሀበው ሐብሬ፣ ሕኩመት እት ክሉ አርካናት ወጠን እብ ዓመት ድዋራት ረይም ህዬ እብ ፍንቱይ ትወድዩ ለህሌት እስትስማር እት ዐቦት መናበረት ሸዐብ ተረት ዛይደት ለአገደ ክምሰል ሀለ ለሸርሖም፣ ራክባሙ ለህለው ክዳማት እትሳላት ሰርገሉ ወአተላላዩ ክምሰልቱ ወድሐው። አሰይደ ሐዳስ ወልደገርጊስ ወመምህር ምክኤል ገብረኪዳን እብ ተረቶም፣ ከድ ተለፉን እግል ልርከቦ ላሊ ዋምዕል እት ክል ዐነክል እት ፈግሮም፣ አሬ ሀላክ ወተዐብ ገብኦ እንዴ ዐለው ክም ዘክረው፣ እት ባካቶም እበ ተከለ ታወር ሐዲስ ላኪን፣ ምስል ዐድ ወካርጅ እብ ሞባይል እብ ቀላል ልትራከቦ ክምሰል ህለው ሐበረው። እምበል እሊ፣ ክዳማት እትሳላት ኤሪትርያ እት ሚደርያት ሸዐብ፣ እግላ ባካት ለከድም ታወር ልተከል ክምሰል ህላ ምና መአሰሳት ለትረከበት ሐብሬ ተአሽር። እት ምዴርየት እምነ ሐይሊ ሐንቴ ከዛን ዘባን ሰብዖ ወሐርነት ለልትረከብ 70 ሄክታር አራዲ እብ አግቡይ መስኖ ሐርስ እግል ልትዐመር ጅህድ ሐርስ ትሩድ ገብእ ክምሰል ሀለ መማቅርሓይ ሽቅል ብና ጋሽ ሰቲት አሰይድ ተስፋልደት ተስፋ ዮሐንስ ሐበረ። እግል ኤሬና እተ ለሀበ ሐብሬ አሰይድ ተስፋልደት ለትርበት መዳሊ ሰኒ ክምሰል ገአታ ወለጢም አላት ክምሰል አንበታ እለ ሐብር እስክ እለ 80 ምን ምእት ናይላ ሽቅል ታምም ክምሰል ሀላ ለተርፈ ህዬ እት መደት ሐጫር እንደ ተማ እግል ሰብ ዐማር እግል ልትሀየብ ክምሰልቱ አፍሀመ። ሻብ መሐመድ ሐጎስ ወአሰይድ ዐብደልኻልቅ ሐመድ ዜን ከዛን ዘባን ሰብዖ ምን ልሸቀል ስኒን ብዙሕ ዋድስ እት እንቱ ክማ ልትሐዘት ዐማር ልትነፈዕ እቡ ክምሰል ይዐለው እንደ ሸርሐው፣ እትሊ ወክድ እሊ እባ ልትሸቀሉ ለህለ ቀጡር መስኖ ሐርስ ላኪን እት ዐማር ሐርስ እት ከድሞ መናበረቶም እግል ለአስኑ ከድሞ ክምሰል ህለው አከደው። አሰይድ ስራጅ ዐብደልዋስዕ ህዬ ከዛን ዝባን ሰብዖ፣ ለከዛን ቀደም እለ እምበል እሲቶ ክመ ልትሐዘት ዐማር ልትነፈዕ እቡ ክም ይዐለው፣ አዜ ላኪን እብ ገበይ መስኖ ሐርስ እተይ እግል አበርከቶት ልትጻገሞ ክምሰል ህለው ሸርሐ። ለሽቁል ታብዕ ለህለ መሀንድስ ሚካኤል ጸጋይ እብ ጀህቱ፣ መጥ መጦር ለትትበነ ለህሌት ብንየት ተሕትየት መትነፍዖት ዘመናይ መስኖ ለከስስ ተእሂል እግል 75 ሐረስቶት ክምሰል ተሀየበት ሸርሐ። እት ሐንቴ ዝባን ሰብዖ 30 ሄክታር፣ እት ሐንቴ ከዛን ሐርነት ህዬ 40 ሄክታር እግል ልትዐመር ድሉይ ክምሰል ሀለ ወድሐ። እት ምዴርየት እምነ ሐይሌ 11 ከዛን ወ10 ሽርም ክም ሀለ፣ ከዛን ድርኮ ቀደም እለ እባ ትክታር ሐርስ እት ሰነት ሰለስ መረት እት ለዐምር እት ሐረስቶት እተ ሐርስ ተረት ዛይደት ለአገደ ክምሰል ሀለ፣ ስጅል ፈርዕ ውዛረት ሐርስ ናይለ ምዴርየት ለሐብር። እት ዴንማርክ ለነብሮ ኤሪትሪን፣ ክም አተላላይ ናይላ መሕገዝ መዳርስ እቅሊም ግብለት እንዴ ረአው ወድወ ለዐለው ሰዳይት፣ እት አግቡይ ደሪስ ወአድረሶት ተረት ዛይደት ለቡ ለትፈናተ እለ ተድሪስ እብ ሰዳይት ትባረዐው። ለትመሕበር እንዴ ትከምከመው ለከድሞ ምዋጥኒን፣ ዮም ዓመት ለትባረዐው፣ 560 ከራሲ፣ ክናብ ወተክታት ክምሰልሁመ፣ 700 እግል መክተባት ለካድም መክትበት፣ እግል መድረሰት ካልኣይት ደረጀት ድባርባ ክም ተህየባ መክተብ ፈርዕ ውዛረት ተዕሊም እቅሊም ግብለት ሐበረ። እምበል እሊ፣ ለመሕበር እት መንደፈራ መድረሰት እብትዳእየት ዐብደለ ገናፍር ለልትረከቦ ደራሳ ግዱ ዓም ሰዳየት ማል ወዳ። እት ዐደትለ ሰለሞት፣ እት ፈርዕ ውዛረት ተዕሊም እቅሊም ግብለት መስኡል ተዕሊም አሳሲ መምህር ተወልደ አብርሃም እት አስመዐያ ክልመት፣ ለሰዳየት እት ካርጅ ለነበሩ ኤሪትሪን፣ እት ሸዐቦም ወወጠኖም ለቦም ተፈታ ለሸርሕ ክምሰልቱ ዲብ ለሐብር፣ ለእግላ ነስኦ ህለው መባደረት እት አጀኒቶም እግል ትትዐዴ አትፋቀዳ። እግለ ሰዳይት እንደ ጻብጣ ለመጸ ርኢስ መሕበር ሰዳይት ኤሪትሪን እት ደንማርክ አሰይድ ዳንኤል ገብረልኡል እብ ተረቱ፣ አስክ እለ ለእግለ ዋድያም ህለው ሰዳይት ሰኒ ሕድት ክምሰልተ፣ እብ መቅደረቶም እግለ ዐዶም ወሸዐቦም ለወደው ሽቁል ክም ዋጅብ ወጠን እንዲ ኢኮን፣ ክምሰል ሴድየት ክምሰል ኢልርእዋ ትሸርሕ። ክሉ ለእሉ ናድአው እት መዓሉ ክም ባጽሐ፣ ለለአክድ ስወር ወክቱባት ሰበት ረክበው፣ መባደረቶም እግል ለአዚዶ ክምሰል ትናየቶ ሐበረ። መሕበር ሰዳየት ኤሪትሪን እት ዴንማርክ ምን መደት ንዳል እንደ አንበታ ሰዳየት ህይብ ለዐለ መሕበር እት ገብእ፣ እስክ እለት ብሩር እቅሊም ግብለት ለልትረከባ 15 መድረሰት ለትፋናተ እለት ተድሪስ ክምሰል ሀባ ፈርዕ ውዛረት ተዕሊም እቅሊም ግብለት ለአፍህም። ሐይሳም ሙታብለትነ ለእስክ ለልትቀደመ አኽባር ቀበት ዐቱ ለዐለ፣ አዜ ዲብ አኽባር ካርጅ እግል ንትዐዴ ቱ። ሐተ ደውለት አስላሕ ነወዊ እግል ትምለክ ወብዕደት ህዬ እግል ኢትምለክ ዳፍዖት፣ መካይድ ዐዳለት እድንያይ ቃኑን ሰበት ኢኮን፣ ምን አስላሕ ነወዊ ሑር ለገብአት ዐለም እግል ተህሌ፣ ክለን ድወል ምን ምልክየቱ እግል ልትሐረመ ሪስ ኢራን ሐሰን ሩሓኒ አትፋቀደ። ሪስ ሩሓኒ እት እጅትማዕ ዓም ሙነዘመት ምጅልስ ቅራን ዲብ አስመዐ ከሊመት፣ ሐተ ደውለት አስላሕ ነወዊ እግል ትምለክ ወትጠውር ሑር እንደ ሐደግከሀ፣ ወተብዕደት ድወል ለትፈናተ መሰምስ ወጫቂት እት ከልቅ ዳፍዖት አግደ ሐምረጎት መስኩበት ዐለምነ ገብእ ክምሰል ሀለ ወደሐ። ምን አስላሕ ነወዊ ሑር ላተ መንጠቀት አሰሶት ለልብል እብ ሙነዘመት ምጅልስ ቅራን እግል ዝያድ 40 ሰነት ለሸቀ እግሉ መምርሕ ወጅህድ ለሙነዘመት ወእግላ ለዋልያ ድወል ሙዳጽሓይ እብ ለትሳዌት ገበይ ልሸቀሉ ሰበት ይዐለ ለአምጸዩ ተቅይር ክም ኢሀለ ርኢስ ሩሓኒ እብ ተውሳክ ሸርሐ። ሙነዘመት ምጅልስ ቅራን ድወል ማልካቱ ለህለያ አስላሕ ነወዊ እግል አንቅሳ ወብዕዳት ድወል እግለ አስላሕ እግል ኢልጣውረ እግለ ትፋቀት ትወድዩ ለጸንሐት ወዕላታት እብ ፍንቱይ እባ ለስላሕ መልከ ድወል ዐለም ወእብ ፍንቱይ እምሪከ ወቴልየተ እብ ትሉሊ መዓረደት ሳድፉ ክምሰል ጸንሐት ተቃሪር ለሐብር። ርኢስ ዜምባብዌ ሮበርት ሙጋቤ፣ እብ አምሪከ ወብሪጣንያ እት ራስ ዐዱ ለትቀረረ መኔዕ ምን ዐዳለት ወቃኑን ባረ ክምቱ እለ ህዬ፣ ፍገሪት ናይለ ሜዛን እግል ለህሌ ኦሮ መካይድ እቅትሳድ ቅወት ዐለምነ ክምሰልቱ ሸርሐ። ርኢስ ሙጋቤ፣ እት ዓም እጅትማዕ ሙነዘመት ምጅልስ ቅራን እዲሀን እት ለሓብራ ነስአሁ ለህለያ ምስዳራት መኔዕ፣ መስኩበት ብዝሓት ድወል ሐምርግ ክምሰል ሀላ ዲብ ሸርሕ፣ ሸዐብ ዐለም እብ ዋጅብ እግል ልፍዛዕ እግሉ ትለአከ። እግል ስኒን ብዙሕ እት ረአስ ዜምባብዌ ለትቀረረ መኔዕ፣ እግል ዶሉ እት ዐድ መሻክል እቅትሳድ ወነዓር ካልቅ ምንመ ዐለ፣ ሸዐብ ዜምባብዌ እግለ ጀእረት ሰኒ ሰበት ፋዝዐ እግለ ክም ጋብሀያ ወሀደፉ ክም ኢባጽሐ ርኢስ ሙጋቤ እብ ተውሰክ አፍሀመ። አምሪከ፣ ብሪጣንያ ወድወል ምውዳቅ ጸሓይ እብ መሰምስ ዲሞቅራጥየት፣ ሕቁቅ እንሳንየት ወብዕድ መሰምስ ዜምባብዌ መነዕ ክምሰል ቀረረያ ልትአመር። ሕኩመት ፔሩ ብዝሓም አንፋር ፖሊስ እንደ ፈረት፣ እግለ ትግብለታይ ምፍጋር ጸሓይ ናይለ ዐድ እቅሊም ማዞን ለገብእ ባረ ምን ቃኑን ላቱ ተዕዲን ደሀብ ክምሰል ደብአቱ ሐበረት። በዐል ንሳል ሕኩመት ፔሩ እግለ ምስዳር በከስስ እት ሀበዩ ሸሬሕ፣ እብ ሰበብለ ገብእ ህለ ወራታት ባረ ምን ቃኑን ላቱ ተዕዲን ድባዕ እት ልደመር ወሐላይል ወአሽራም እብ ሜርኩሪ ለትበህላ ኬሚካል ክምሰል ካሴሕ፣ እብ ሰበብ እለ ህዬ ለትፈናተ ሕማማት ልትረኤ ክምሰል ሀላ፣ ወሰበት እሊ ሕኩመት እግል ትድብኡ ክምሰል ቀራራት ዋደሐ። ለሐላይል ወአሽራም እት ክል ሰነት 30 ጦን ሜርኩሪ ለትበህላ ኬሚካል ክምሰል ልትከዐቱ፣ እለ ህዬ እት ዓፍየት አዳም ወድዋር ዴራይ ክምሰልቱ ለበዓል ሰልጠት እብ ተወሳክ ሐበረ። እተ ባረ ምን ቃኑን ላቱ ወራታት ተዕዲን፣ እስክ 40,000 ለባጽሑ መዋጥኒን ፔሩ ፍሩራም ክምሰል ጸንሐው ዔማታት ለሐብሮ። ሐይሳም ሙታብለትነ መታብዐትኩም ዲብ ነሐምድ፣ ለእግል ዮም እዱልያም ለዐልነ አክባር ቀበት ዐድ ወካርጅ ዲብ ልታም ሀለ።